Omo muña wamwe? Oyo, papa. Bayange mpeke bwa matu mwashiko. Oyo, mutolo kuti hiyeke nongombe pehe pano. Nga mi chifeta nongombe, nombongo maja handa pa nongombe, konji kalanda, nyimwa nongombe. Haka nkundishe, udo nana wo papa yange. Papa yange. Nkole kashira tana. Oyo, oyo, kwengi nalo be me ulinji nkela pa meli yara. Papa yo nga mutolo kuti, ono mulume, mulume kwe. Wote mu papa yo. Mulume kwe papa yange. Twende. Wahimbike ya. Papa yo na mantala yanga tu mulume ngo. Twende. Tamla hando kwanje. Omba minji mulume. Ame, ame, peti mulume. Twende, wakati ketu petroli ya kula. Kuchide kuti manu yange. Kuyala bende alo. Naam. Kwadi minji mulume, mulume, peti. Twende, papa yo, wata minji pomana papa yo. Wata, ma, okunyange manu? Ya. Ebe ndano ku papa yo, kweli ni? Ya, ya, muli kwa nene? Ame kunwa tu kwenye. Nga ame kunwa tu kwenye. Ya. Ame nga manji mune pe nga. Ketu matu kapena pa yenye. Ya. Yesu, kunya tu nga, okunwa tu, okunwa tu nga kan tagala ya. Yo kutavela mai papa yange okombili kato. Una yo kukala ngoti wa ya, wa yule nga nkoti yanga. Oh, mwantanginia. Nana kunjina wane? Jikwi, papa yo tu. Jikwina beno betu. Papa yange katuli. Mwantanginia. Nga tuka heno kuhika papa yange. Papa yange yo tamwele. Yo kontelo. Yo kontelo. Unechiwa mpako, eh, unechiwa mpako, eh, oh baby, unechiwa mpako, eh, unechiwa mpako, eh, oh baby, oh. Njibuka njiguhanda, njibuka njiguhanda. Sesa. Sesa. Ove wanjitali uli mpenga, mpenga. Mukwenje wange. Papa. Hey, mukwe wame nga. Mukwe mine hekwi. Keni matuli kuno, na meuli. Ame wetelo mwa chipundi chiki. Mamu ya chipundi chiki hacho beko. Ama kumpama? Upo mpama ngine mine hemwi. Na papa ya mama tulompala, tulompala. Nawo hango ochoko ngeme uli pumpama. Ngelangu koma utompolera mu kuta yo. Na, papa, ya dengene batu utompolera na. Ndu wono wakono, noko wakono, nje. Mama, mata, mama. Omuntu ndu wene hei. Na, papa, tutompolera na. Mama, mukunyesela. Papa, wategeta ya? Oba uyabe mbo yange bali wanongo, jona tegeta. Na chiponyo. Na tegeta. Ochiponyo, ochiponyo. Bali chino utawo mwanangu, ukati wangu, nje unyi. Ongo ja chili hando, kukaji chiwa mwene. Na, papa. Wala ono hando. Ndikabala machiponyo mukati mu. Wayi mukati omo. Wali amo yo kwatu ya meuliya yo kushina kwa. Kwa ya meuliya kwa kota kwa mawoko. Ya. Yo tengene papa yi. Kemwete nge ochipundi. Papa yi, ndipano kumpama? Mukumpama kuchona. Ejo tande. Ish. Mkalela kuiza. Ukalela kukule yetu inokondo. Na hando kutompolera na papa yi. Papa yi, ya. Papa yi, papa yi, yo tengene nga, papa yi, mwana wove nga. Wangwate, wangwate. Mikwi. Ya, ongata papa yi. Ame, nachitulwa kuno koLubango, vayange ovanano. Hela ba hame uli wanjete omunano. Nao, papa, inke uti filunji, kano piano, kano piano, papa yange. Papa, hacho kulinga. Nga nji mwana wove, monda njilano mwana wove. Ina kuchi. Ame njilana muno, apa kufuka tupu na wanga, njikulana. Ish, shikupa, papa. Papa, ame, hakuti ko, ame njitulwa liyarangu, ame. Papa yange ovanano, tuhamene kulila muno moHuíla, njipopya olumwila. Yo chipuka ocho papa, udahanda tuline peno mona wove. Papa yove munano ya mama yove. Na munano. Na engo. Yove chipoko lumwila. Mwana ne kulila muno moLubango na mama yange naye kulila muno pote. Mbuyongera bata alwa kunako wambu noko koKalukembe, veya kufikira kuno koLubango. Yapa hakulunda kuno koLubango, kavaile ile gaye mtu twachitulwa muno moLubango. Mashi, kachitu yeke, hachoko tulingila mtu wa puko. Ye kwa ngone cho munano mukwi. Nahanda omona wove, nahanda omona wove, manji nepo. Untarana, pahame nahanda okuti, monda ram onongombe, mihima yeke nongombe. Manji yeke. Meuliya chinge manji, kuli ewa mutarani, sina mwe wacha. Njina tuli wachana, hadi leko hiyeke, lwa menati, apa, mange kupele shinda ku papa yange, mahame na hiki, kwa njiyeke, lwa ngombe nombali. Nga ame. Watu okuti wame, tatu wahifete onongombe nombali yo, ame nombongo mbongo honji, una ano onombongo nongombe utupu. Onombongo, onombongo, ono. Na papa yange, utavela onombongo, uhanda nongombe. Kupo nombongo, yo, ame njihanda nongombe nombali, mondo yo chikuti wali lyongombe ike, kema yo hoyo. Ame na lili ya ike, chinji fete nombali. Ish. Ohoyo mukwitwa mu parasha ilando nongo, onontane nombali. Okwitwa mu parasha twilya. Okwitwa mu parasha oyo ishembu. Okwitwa mu parasha. Papa. Okutwa kala oyo. Papa. Oyo mwali ohoyo nene. Tweli complicado. Omwana oyo. Ili washangala. Papa, mukaka oyo. Kapeno kando, ame hashukilani. Ame bedi hando. Ame tuli hando oyo. Ame pano kuli fefa kufa. Onombongo ndjikufeta nongombe. Onombongo kalanda nongombe nonkwana de. Ma, uchikuti pepa nongombe, mo kambu, usali ngaje. Isu, tehela nke papa, ame handi ote mbuyo nongombe yo mo kambu. Ma, ame handi ya nongombe. Kalanda iwe ako kambu, ono munjete nonongombe mondo yo kwali. Wa handi onombongo. Njihanda nongombe. Now, ame kalanda iwe ako kambu. Oyo kalanda, onombongo, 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 onombongo kalanda. Papa, shukuru pa, ino rosti no papa yo. Omukai wacho, mamu nepe? Oyo nkokala muno hewali. Onohanyi onombali. Mamu nepe? Onohanyi onombali, etyi muno hamoneka. Nani muno nani wati wa yau. Yau, unyo, uti wabeli? Popia na wanana. He, popia na. Popia na wanana. He, popia na. Liau. Não, na kitana de respeito. Uli wa liau? Popia na, liau, liau, liau. Liau, liau, ame ngo, liau, chiche. Enyi nalio chimbwa. Manji, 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 tongona papa yo. Manji, tongona. Oya, chongo, oya. Oya, chongo. Nanyo, chomwe ni bane. Yo, kwa mena. Chomwe ni bane, na noli, mwa sa. Chomwe ni bane, na noli, mwa sa, mwa sa. Ame nyi mune pa otyali, wapa hanu muji. Kuno kama hana nombongo, nombongo. Ame kombunga ya, kuko nje nombongo, nombongo, nombongo. Oya, munthu watyo wa mwene, mwene, une potyali ole, mama yo. Ongombe ngotyo njira. Oho, besembele baku ikatoloka lwe, itoloka lwe nombali. Mahepa yatoloka yaliwe. Acha mapau, meuli. Ontanenuka ya. Popia na mamba yowe, mutolo. Munthu watyo ngo we une kwa vali wano, no muna nongo. We, we. Ame mwenyi muhanda muna nuwa, agora matuli nge. Ya baha mwende kwa wambu ine. Omuka wange, ohapu pengo ngano muna mwe. Hamangu kwa doko iha. Yako wambu kaba shako vali. Família ye. Venyi, mukasa. Vetu ngeni, ono munthu une pala andisha omunthu nongombe. Ejo kumuli ne bana meme kuno kuna wako. Unga, unga. Kuno himia, unga nkoba kala kuna watu wa mukoti. Bye bye, bye bye, bye bye. Unga motala yange mukwe. Ishonga, nanye manji ne bwa. Ojo mene, ne. Manji ne bwa mumpe himia twendane kwa wambu. Ya himia naye, akane bwa kwa wambu. Ine mwene utunda apo tyilongo tya mwene aende muko wambu. Nati, papa, ibuka hari papa na makabe na mwana wayo. Mwene, mwene. Ya bahe, ami hije tyimwe kulinga. Mwe kulinga mwene. Etyi twehe okulinga mwana toko si. Une pa mwana wove. Onongombe muhanda. Ndyikupa onongombe tyokala nonongombe uji ko liko nongombe. Pahano mbongo pe ndyikupa. Ove kupanda, ame nongombe hiye ngombe. Yuko njila nongombe yuko na munthu jitoka nongombe nomunthu. Onombongo ndyikupa aje jije mwata okuti mwana wenyi, ulonde ono mupa muhari hamu wapi namana pena jo. Wahiki kiru, moko, wahiki kiru. Wahiki, amangwa wahiki kiru. Kwa hitwali atu. Wahiki kiru, apa tyatuka, apo tembu yatyo, apa tyatuka. Tembu kolomiyani. Iya. Wapo twe chibasha, na me, ame ne, Não, otyilimbwe iko, pehepa monda ujeda nongo njiga mune ba? Na bana ko nyimwigala nongo, manjiga mwe chopa, chopa, ko mwipula, no nomba mo, nyimulanda, nyimufera, nga nyimulanda. Mahana nongombe, na fumujila nongombe. Ame nkachopa mwana na fira nongombe. Noho. O, baha ko ke muchopa achitukela ta. Ame nyinyi, o nji muchopa, owange mwene. Kulipa ke. Kwalandele, kwalandele. Ojo jaba hiwe. Ya, jaba hiwe. Papa yi. Ha okuti walanda omunthu, omunthu ulandwa nonongombe onombali. Yopo mona, omba jino ngombe hanam. Ombe hiko ba, ombe hiko ba. Opo ikela, ikela. Me uli na ke chisha. Opo ikela na. Ikela, ma hame ko nyimu mukagela ndo. Sera usi wa okuti não. Papa yange sikundo ipo pio. Na kuti não. Na chowa hamukulu twende. Tehela ba. Não. Ajana jo kana no kabene pailu. Kana pailu. Sekunda, mwene wamba samwe kwame pano. O, hano. Não, ono, ine muhanda onongombe ame pronto hatu. Petu kwa jana ongombe hepana. Onongombe, onongombe pa mahimbila, onongombe mwenga. Ami himwene na, ami himwene. Onombongo tukaera. Ino na hambo mbange ta matukutuku wange lio kota. Matukutuku na kwa zu handa jeno. Matukutuku kwa helio. Papa, tehela. Papa, papa, tehela. Nikuhana baba yange. Ondyuo yange oyi. Ate hikuhana baba yange, baba yange. Ohambo yange ili nhelio. Na, tehela. Ekitero tyetu muyo. Na, tehela nke. Também falamos um pouco português. Ah, tá bem. Papa, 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 tunjijinde. Eu tava falando português. Assim, pai. Você tem direito de falar porque você é umbundu. Tá bem, pai, assim. Mas assim vou te pagar boi pra quê? Tá dizendo, o boi, a minha filha comeu boi. Comeu boi. Eu tô dizendo que vou dar dinheiro. Você vai comprar boi, eu só vou dar dinheiro. Você compra boi, se vira aí, vou dar dinheiro. Quantos milhões que vai me dar? Agora milhões? Vai depender de ti. Não, 200 mil por aí chega. 200 mil é quando vou comprar ali. Não, não. Ewa, na lua mai andava andar quando? Njiwoko ngamwe, njiwoko chikungame, njiwoko wila, njiwoko jamai, njiwoko chipindwe, njiwoko kubango, njiwoko kilenge, njiwoko matala, njiwoko erimba. Tuwana o bamwila, tuwana o